ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଉ ବହୁତ ଦିନ ପରେ ଏଇଟା ଗୁଟେ ବ୍ଲଗିଂ ଛାଡ଼ବାର ଅଛେ ଭାବଲି। ଆଉ ପହିଲେ ନ ହାମର ଫଟୋ ଫୁଟା ବାରି ଅଛି, ବାପାର ଫଟୋ ବୋଇଲେ। ଏଇଟା ନା ଆପଣମାନକେ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରାଉଛେଁ। ମୋର ଗୁଟେ ଉମ୍ମିଦ ଥିଲା କି ଗୁଟେ ଇଚ୍ଛାଟେ ଥିଲା କିଛି କରବାର୍ ଲାଗି। ହାମର ବାବୁ କରୁଛେ ସେ କାମଟା। ଦେଖୁନ୍, ପାର୍ଟ ଟାଇମ୍ ଜବ୍ କେନ୍ତା ହେସି। ଏଖେନ୍ ଟାଇମ୍ ହେଲା 9 ବଜବାର୍ ଲାଗି 15 ମିନିଟ୍ ଅଛେ। ତ ହାମର ବାବୁ ସ୍କୁଲ ଯିବା, ତ ପାର୍ଟ ଟାଇମ୍ ଜବ୍ ଏ ତାର। ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ପଢ଼ି ପକାସି ଆଉ ଦୁକାନ ବି ସମ୍ଭଲାସି, ପଢ଼ା ଲେଖା କରସି। ଇନେ ବସିକରି ହୋମୱାର୍କ କରି ପକଉଛେ। ଇଟା ଟାସ୍କ ମାନେ ସବୁ ଯାହା ଯାହା ସ୍କୁଲରେ ଦେଇଛନ୍। ଆଉ କିଏ ଦୁକାନ ଦିଆଲେ ବିକି ବି ପକଉଛେ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଲେଖୁଛେ ହିନ୍ଦୀ। ଆଉ ଗୁଟେ ଛୁଆଟେ କିଛି କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହିଁଲେ ନା ଏନ୍ତା ବି କରିପାରବା। ଦେଖୁନ୍, ମତେ ବି ହେଲ୍ପ କରସି ସେ। ଆଉ ସେ ଯେତେବେଲେ ସ୍କୁଲ ଯିସି, ମୁଇଁ ଦୁକାନକେ ସମ୍ଭଲି ଦେସି। ଆଉ ସେ ଇଟା ପଢ଼ା ଲେଖା କରୁଛେ, ତାର ଭବିଷ୍ୟତରେ କିଛି ବି କରବାର୍ ଅଛେ। ତ ପଢ଼ବାର୍ ଇଚ୍ଛା ଥିଲେ ନା ଯେନେ ବି ହଉ ପଢ଼ି ପାରବେ, ଆଗକେ ବଢ଼ି ପାରବେ। ତ ଇଟା ସବୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଛେ ଏବେକା। ତ ତାର ମେହନତ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ, ଆପଣମାନେ କମେଣ୍ଟରେ ବତାବେ। ଆଉ ତାକେ ଟିକେ, କାଣା କହେସନ୍ କି, ଖୁସି ହେବା ଆପଣମାନେ କମେଣ୍ଟ କରବେ ବେଲେ, ତାର ଭବିଷ୍ୟତ ଉଜ୍ଜଳ କରବାର୍ ଲାଗି। ତ ପାର୍ଟ ଟାଇମ୍ ଜବ୍ ଏନ୍ତା ହିଁ ହେସି, ଯେନେ ବି ହଉ। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଜାନିଥିବେ, ପିଲାମାନେ କେତେ ବାହାରେ କାମ ବି କରୁଛନ୍ ପଢ଼ି ପୁଢ଼ା କରି। ତ ହାମର ବାବୁ ହେନ୍ତା ପଢ଼ୁଛେ ଫେର୍ ଆଉ ଦୁକାନ ବି ସମ୍ଭଲିଛେ। ତ ମୁଇଁ ଟିକେ ହେଥିଲାଗି ଭିଡ଼ିଓ କରିଦେସିଁ କହେଲି। ସେ ପଢ଼ୁଛେ ଏଖେନ୍ 7 କ୍ଲାସ୍, ତାକେ ହଉଛେ ଇଟା 12-13 ବରଷ ହଉଛେ। ତ ଏତ୍କି ବୟସ ସେ ମେହନତ କରୁଛେ। ତ ଇଟା ଗୁଟେ ଛୋଟ ମିନି ବ୍ଲଗ୍ ବନେଇଛେ, ଛୋଟ ଗୁଟେ ବ୍ଲଗ୍ଟେ ବନେଇଛେ। ତ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ଭିଡ଼ିଓ, କମେଣ୍ଟ କରିବେ, ଆଶୀର୍ବାଦ କରିବେ। ଆହୁରି ଆଗକେ ବଢ଼ବା ସେ ବି, ଦିନେ ଏନ୍ତା ପଢ଼ି ଲେଖିକିରି ଆଗକେ କିଛି କରବାର୍ ଲାଗି ବି ହେଇପାରବା, ତାର ପଢ଼ା ଖର୍ଚ୍ଚା ବି ବାହାରି ପାରବା ଇ ଜାଗାନୁ। ତ ଆଜିର୍ ଲାଗି ଏଇଟା 9 ବଜବା 15 ମିନିଟ୍ ଅଛେ। ତ ଆଜିର୍ ଲାଗି ଏଡ଼କିଟା ହିଁ ଭିଡ଼ିଓ। କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା, କମେଣ୍ଟରେ ବତାବେ। ଫେର୍ ହାମେ ଖାନା ପିନା ଏଖେନ୍ ବନାବି ମୁଇଁ। ତାର୍ ଲାଗି ନାସ୍ତା ବନେଇଥିଲି, ଫେର୍ ଇଟା ବାଦାମ ଭାଜିଥିଲି, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ତାର୍ ସାଇକେଲ ରଖା ହେଇଛେ, ସ୍କୁଲ ଯିବା। ତ ଆପଣମାନକେ ଫେର୍ ସେୟାର କରବି ଆହୁରି ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ। ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ନିଶ୍ଚୟ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ, ଫ୍ୟାମିଲି ଫ୍ରେଣ୍ଡ ନେ ସେୟାର କରବେ। ତ ତାର୍ ପାର୍ଟ ଟାଇମ୍ ଜବ୍ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ, ଆପଣମାନେ କହେବେ। ଟାଟା।